Uda di buha praga balu alde kata acara Pamaringu Ati ta channel YouTube IKP Hidu Anakala. Pada pa batarangu ya na pulu ni Mauri, mala de kata habaya. O Mauri, lima langu i maka pamanamu ya na paai na panamu mu ta lalu muruku ma. Na dangu na pahaga ma na padadar ati, taka na biha madimu na mawoga ma kalua ba ma muka patidu na bolu daba na ta muruku ma. Mata ka ma paharai nya ka na muruku ma lai au Mauri, na pulungu ya kadika na mapanamu gama. Amin. Uda di buha, na pulung na prangga terahna ya wal na ta renungan wasiat na judulna Na Biha na Mauri Dapa Aimangu Merana. Na pa ita da ta huratu Samuel 1 taka wulu 5 bajar 6, na mawina na linguna. Tanau naka na lima ni Mauri bana palu pamayila ha na tau Asdod waingu wiguru panyaki pamadau tadanga, ngera na bada gaba ni Mauri. Ul ai buha, bata pangada ka naka na biha ni Mauri, ti pamera naka na kapalu na mabakulu na mahaga na nawiwa bakulu. Daing na bana yoyangu na kapalu. Tanau yala naka na kuaha ni Mauri. Mera na nawiwa bakulu na mayoya ya na kapalu langka na bakulu. Daing ma matarungu. Kul panahada ka naka nawi. Tanau yala naka duta taurara. Langka ka mera yala na naka luada. Daing ma mamera nya na biha madi na Mauri. Uda di buha, na pulung na prangga terahna ya na panewi ya ngera na na huratu bakul Taurat Allah na paparima na na tau Filistin walung ta tau Israel. Deki deya na huratu bakulu maka da tau ya ta pinu panyaba da ta katoda da na Dragon ta katoda da na tau Filistin. Taka Mauri na pataka nya na biha na. Na pamiya miya ya na katoda Dragon ta karaha na na huratu bakulu na Taurat Allah ni Mauri. Mauri na palu ha da tau Asdod. Waingu wiluhu wiguru tada na na hukungu na pakoli da. Gane na madadi pa ita neka na kalua ni Mauri. Ba iye meka Mauri duna na ma pengu pea. Uda di buha, gane na paraha na na tau Filistin kata nau daba na na tau bana manua tunya bana madauta ni Mauri. Arai hibal paduta kata manua tunya Mauri. Kata tau na wili ni Mauri. Mera na na nawiwa na pada pamuka ngu bata opa ya. Tanau yala naka na hala da bata haga ni Mauri. Tidi kada naka bata pawawi ki da ta haga ni Mauri. Apa rugak dungu, apa tagur dina ati da. Mala kata pa ati, kata pahalaku ya. Gane na pabuku ni Mauri ta dalu muruku da. Amin. Mala de kata habaya. O Mauri, rangu meka na pulungumu, mata ka mapatada gu ka o Mauri ba iye u au mamaka. Ba iye u au pada patarungu ba haga gu. Iye u ka au pamaningu da imang ka kalua hawangu. Iye u ka o Mauri pamanungu. Amin. Uda di buha, de nau nak na pulung na prangga terahna ya, mala de kata like, subscribe, kata baru.